ରାଧେ ରାଧେ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ମୋର ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆରତି ଓଡ଼ିଆ ବ୍ଲଗିଂ ଆଣ୍ଡ କୁକିଂ ଚ୍ୟାନେଲ୍ର ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ। ତ ଆଜକା ମୁଇଁ ଗାଧି ଗୁଧି କରି ସକାଳୁ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛେଁ। ଆଉ ଆଜ୍ ମତେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରବାର୍ ନିନ କି ନାସ୍ତା ବି ବନାବାର୍ ନିନ। ଆଜ୍ ଆମେ ଗୁଟେ ଜାଗାକେ ଯାଉଛୁଁ, ଦେଖାମି ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ କେନ୍ ଜାଗାକେ ଯାଉଛୁଁ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଆଜିର ମୋର୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ରେଡ଼ି ରୁଡ଼ା ହେଇକିରି ଇଟା ଟାକିଥିଲି, ଗାଡ଼ି ବାହାର କରୁଥିଲେ ତାମାନେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ବସିଥିଲି ପଙ୍ଖା ପାଖେ ଟିକେ। ଗରମ ତ ଖୁବ୍ ହଉଥିଲା, ଖରା ବି ବହୁତ ହଉଥାଏ, ଖରା ବି ହଉଥାଏ, ଟିକେ ଟିକେ ବାଦଲ ବି କରିଦଉଥାଏ। ବାକି ଆଜ୍ ତାକର୍ ନାଇଟ୍ ସିଫ୍ଟ ଅଛେ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୁଲି ଆଏମା ଯୋ କହେଲେ। ଆଉ ମୋର୍ ଡେଢ଼ ଶାଶ୍ ବି ଖୁବ୍ ଦିନୁ ଡାକୁଥିଲେ କହ ତ, ଆସ ଘାଏ ବୁଲି କରି ଯିବ ବୋଲିକିରି। ତ ଯିମୁ ଆଜକା ଭାବିଛୁଁ, ଆଜ୍ ସଡନ୍ ବାହାରିଛୁଁ, ଯିମୁ କହିକିରି ବି ନି ଭାବିଥେଇ। ଆଏଜ୍ ଯିମୁ କାଏଲ୍ ଯିମୁ ବୋଲିକିରି ଇଟା 2 ମାସ୍ 3 ମାସ୍ ହେଇଗଲା, ଗୁଟେ ପରେ ଗୁଟେ ଅସୁବିଧା ହଉଥିଲା। ତାକର୍ ନେ ଭେଟ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ବି ଯାଇ ନି ପାରୁଥିଲୁ କି ତାମାନେ ତାକର୍ ବି ତ ଦେହ ଭଲ୍ ନି ବୋଲି ଆମ୍କେ ବି ଭେଟ୍ ହେଇ କାନି ଆସି ନି ପାରୁଥିଲେ ତାମାନେ। ତ ଯାହା ବି ହଉ, ଯେନ୍ତା ବି ହଉ, ଯେଭେ ଯେନ୍ଟା ହେବାର୍ କଥା ହେସି। ତ ଆମେ ଆଏଜକା ବାହାରି ଗଲୁ ସମ୍ବଲପୁର୍କେ, ମୋର୍ ଡେଢ଼ ଶାଶ୍ ଘର୍କେ। ତ ତାହାକେ ଟିକେ ଦେଖମୁ ଆଉ ଟିକେ ଘଣ୍ଟେଶ୍ୱରୀ ଆଡ଼ୁ ବୁଲିକିରି ଆସ୍ମୁ ବୋଲିକିରି ଭାବିଛୁଁ ଆଉ ବାହାରିଛୁଁ କହ ତ। ତ ଦେଖୁଁ, ଯାଇ ପାରୁଛୁଁ ନି ପାରୁଛୁଁ ଟା ଆଗ୍କେ ଦେଖମା। ତ ଇଟା ଝାରସୁଗୁଡ଼ାନୁ ପୁରା ବାହାରି ଗଲୁନ। ଇଟା କେନ୍ ଜାଗା ମୁଇଁ ତ କହି ନି ପାରେ। ବାକି ଭଲ୍ ପାଗ୍ ବି କରିଥିଲା କହ ତ, ଖରା ଦେବା ଗରମ୍ ହେବା ବୋଲୁଥିଲୁ, ବାକି ବଢ଼ିଆ ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗ୍ଲା। ଟିକେ ଟିକେ ପାଏନ୍ ବି ପକାଲା ଥିପେ ଥିପେ, ବେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ଲା, ଯିବାର୍ଟା ପୁଷାଲା କହ ତ। ଆଉ ଇଟା ସେ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ପୁରା ଡେମ୍ ଆଏ କି କାଏଁଟା ଯେ ମୁଇଁ ଭି ନି ଜାନି କାଏଁ କାଁ ଯେ ଆଏ ଯେ, ବାକି ଇନେ ବହୁତ୍ଟେ ପୁରା ଡେମ୍ ଭଲିଆ ପାଏନ୍ ଜମା ଥିସି, ପୁରା 10-12 କିଲୋମିଟର୍ନୁ ବେଶୀ ହେବା। ଇଟା କିନି ଟିକେ ବର୍ଷା ମାସେ କି ଶୀତ୍ ମାସେ ଗଲେ ପୁରା ପେକ୍ ପାଏନ୍ ଭରିଥିସି ସବୁଆଡ଼େ କହ ତ। ବେଲେ ଇ ଜାଗାକେ ମତେ ତ ଖୁବ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଯେବେ ବି ଗଲେ ଆମେ ଇ ବାଟୁ ଯିସୁଁ, ଫଟୋ ଫୁଟା ହେଲେ ଟିକେ ହେସୁଁ ଇ ଜାଗାଥି, ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଆମର୍ ବାବୁ ଥିଲା ବେଲେ ବି ଇନେକେ କେତେଟା ଫଟୋ ବି ହେଇଥିଲୁ, ଅଛେ ନ କହ ତ ସେ ଫଟୋମାନେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ପୁରା କେତନି କେତେ ପାଏନ୍ ଅଛେ। ଏ ଦେଖ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଡଙ୍ଗାଥି ମାଛ୍ ବି ଧରୁଥିଲେ ଲୋକମାନେ। ପାଏନ୍ଟା ଅଣ୍ଟି ଯାଇଛେ କିନି ବେଲେ ମାଛ୍ମାନେ ଧରୁଥିଲେ, ମାଛ୍ ଚାଷ୍ କରୁଥିବେ ସେଥିର୍ ଲାଗି କିନି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ପୁରା କେତେ ଶାଗୁଆ ଶାଗୁଆ ଦିଶୁଛେ ସବୁଆଡ଼େ। ଆଉ ଇ ଏରିଆଥି କିନି ଡାଲୁଆ ଧାନ୍ ବି ଚାଷ୍ କରିଥିଲେ ଯେ ସବୁଆଡ଼େ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଥିଲା ପୁରା, କେନାଲ୍ ଏରିଆ ଏ କିନି ଇଟା। କାଏଁ ଜାଗା ଏ ତ ମୁଇଁ କହି ନି ପାରେ ଇଟା, ବାକି ସମ୍ବଲପୁର୍ ପାଖାପାଖି ଏ କହ ତ ଇଟା। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ଫେର୍ ଦେଖଲୁ, ଟିକେ ବୁଲଲୁ ସେ ଜାଗାଥି, ଆଉ ଇଟା ଆମେ ଫେର୍ ବାହାରି ଗଲୁ ମୋର୍ ଡେଢ଼ ଶାଶ୍ ଘର୍କେ। ଇଟା ଖରା ତ ଚିଉଛେ, ଘାଏ ବାଦଲ୍ କରି ଦଉଛେ ହେଲେ ଘାଏ ଖରା ଚିଉଛେ। ତ ଆମେ ଖାଏଲୁ ହେଟା ଟିକେ ବାଟେ, ନାସ୍ତା ନୁସ୍ତି କଲୁ। ମୁଇଁ ବିରି ବରା ଖାଇଲି, ତାମାନେ ବିରି ବରା ଖାଏଲେ ଆଉ ଘରେ କାକେର୍ ଟିକେ କାଟି କରି ଖାଇଥିଲୁ। ଆଉ ବାଟେ କୁସେର୍ ରସ୍ ରୁସା କି ଯାହା ବି ଲେମ୍ବୁ ପାଏନ୍ ପୁନା ଟିକେ ପିଇ ହେବା। ଇ ଖରା ମାସେ ତ ଖାଏବାର୍ ଅପେକ୍ଷା ପିଇବାର୍ଟା ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍ ଟିକେ ବି ମିଲିଗଲେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି କହ ତ। ତ ଦେଖ, ଇ ସାଇଡ୍ରଟା ବି, ମାନେ ସେ ଦିଟା ଦେଖଉଥିଲି, ଇଟା ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ଥିଲା ଆଉ ଇଟା ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ର ଏ। କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ। ଚଢ଼େଇମାନେ ବି ଉଡ଼ୁଥିଲେ କହ ତ। ମତେ ତ ଏନ୍ତା ଜାଗାଥି ପୁରା ଘଡ଼ିଏ ବସ୍ତି ମେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି, ବାକି ହେତ୍କି ଟାଇମ୍ ନି ଥେଇ। ଆଉ ଟିକେ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ କି ସକାଲୁ ଏନ୍ତା ଜାଗାକେ ଆଇଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ତ 10-11 ବି ବଜି ଯାଇଥିଲା ନ ବୋଲେ ଖରା ଟିକେ, କାଣା କରବ, ଫିର୍ ବି ଭଲ୍ ପାଗ୍ ଥିଲା ବୋଲିକିରି ଯିବାର୍ ଆଇବାର୍ ଲାଗି କିଛି ଅସୁବିଧା ନି ହେଲା। ତ ହେଲେ ବି ମୁଇଁ ଟିକେ ବସିଗଲି ଇନେକେ, ଫଟୋ ଫୁଟା ଟିକେ କରି ପକାଲୁ ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଫିର୍ ବାହାରମୁ କହ ତ। ଦେଖ, ପାଏନ୍ ପୁରା ପୁରା ସେ ଦିଶୁଛେ ଯାକର୍ ଖାଲି ପାଏନ୍ ଏ, ହେଟା ଧୂଆଁ ଧୂଆଁ ଦିଶୁଛେ ହେଟା ବି। ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଡ୍ୟାମ୍ ଦେଖିଥିଲି ପଢ଼ୁଥିଲୁ ବେଲେ, ମନ୍ଦିରା ଡ୍ୟାମ୍ କହେସନ୍, ପୁରା ସେନ୍ତା ଲାଗ୍ଲା ମତେ କହ ତ। ବାକି ଅଲଗା ଅଲଗା ହିଁ ଏ ଇଟା। ଦେଖ, ଇଟା ଆଗ ଏନ୍ତା ଥିଲା କି ନି କହି ନି ପାରେ, ବାକି ଯାହା ବି ହଉ, ହେତ୍କି ସୁନ୍ଦର୍ ବନେଇ ଦେଇଛନ୍ ଟା ବହୁତ୍ ବଡ଼୍ କଥା। ଇଟା ପଥର୍ମାନେ ଅଛେ, ଲୋକମାନେ ଇନେକେ ଗାଧି ବି ପାରବେ, ଗାଧସନ୍ ବି ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ, ଗାଧୁଥିଲେ ବି ଇନକେ। ପାହାଡ଼ ପର୍ବତମାନେ ବି ବଢ଼ିଆ ଜାଗା। ଦେଖ, ଡଙ୍ଗା ଫେର୍ ଅଛେ, ଲୋକମାନେ ଯାଉଥିଲେ ଆଉଥିଲେ, ମାଛ୍ ଧରୁଥିଲେ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ହେଟା ହେନେ କାଁ କାଣା ମେସିନ୍ ମୁସିନା ମାନେ ଅଛେ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ, ପାଏନ୍କେ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ କରବାର୍ କି କାଁ କରସନ୍ ଯେ ନି ତ ଜାନି ମୁଇଁ। ଦେଖ, ପଥର୍ ଟିକେ ଖାଲି ବନ୍ଧା ହେଇଛେ ସେ ଜାଗାଟା। ଟିକେ ଇଟା ମୁଇଁ ବୁଲି ବୁଲା ଦେଲି ଟିକେ, ନି ଜିତି ଲେଖେ ଲାଗୁଥାଏ। ଇ ମାନେ ଭିଡିଓ କରି ଦଉଥିଲେ, କେତେ ଚାଲୁଛୁ ବୋଲିକିରି କହ ତ, କେତେ ଚାଲୁଛୁ ରେ ବୋଲୁଥିଲେ, ଆମରଟା ଭିଡିଓ କରି ଦଉଥିଲେ। ତ ଆମେ ଦୁହେଁ ହେଲେ ଟିକେ ଭିଡିଓ କରି ପକାଲୁ ଆମରଟା। ଆସିଛୁ ଯେବେ ଯେନ୍ତା ତ ଟିକେ ହେଲେ ଫଟୋ ଫୁଟା ଉଠାଲେ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଏନ୍ତା ଜାଗାକେ କେନେ ସବୁବେଲେ ଯାଉଛୁଁ। ବହୁତ୍ ଲୋକ୍ ଭଲ୍ ଭଲ୍ ଜାଗା ଦେଖିଥିବେ କାଁ, ଲେକିନ୍ ଇ ଛୁଟିଆ ଛୁଟିଆ ଜାଗା ମନକେ ଗଲେ ବି ମତେ ବହୁତ୍ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ବାହାରକେ ଯିବାଟା ତ ହଇରାଣ ହିଁ ଲାଗ୍ସି ଟିକେ ମତେ ବେଶୀ। ତ ଏନ୍ତା ପାଖର୍ ପାଖର୍ ପାଏନ୍ ପୁନା ଜାଗାକେ ଦେଖଲେ ମତେ ବେଶୀ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ଇଟା ଦେଖ, ସେଇ ତାର୍ ସେଇ ନଏଦ୍ ଭଲିଆର କିନି, ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ଇଟା କେନାଲ୍ ମନେ ବି ଯାଇଛେ ଇଟା। ରୋଡ୍ ଯାହା ବି ହଉ, ଯେନ୍ତା ବି ହଉ, ରୋଡ୍ ଟିକେ ଇଟା ତ ଭଲ୍ ଅଛେ। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଦେଖ, ଚାଷ୍ ମନେ କରିଛନ୍, ଡାଲୁଆ ଚାଷ୍ ମନେ ଯେ କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଦିଶୁଛେ ଇଟା। ତରା ତରା ଗଛ୍ ମନେ ବି ଏଖେନ୍ ପୁରା ଶାଗୁଆ ଶାଗୁଆ ଦିଶୁଛେ। ଖରା ମାସ୍ ଆଏ, ଫିର୍ ବି କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ ବାଟଟା କହ ତ। ତ ଇଟା ସମ୍ବଲପୁରକେ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରି ପକାଲୁନ ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ମୁଇଁ କିନି ଯିସି ଖାଲି, ହେତ୍କି ଥର ଗଲିନ, କେନ୍ଟା କେନ୍ ଜାଗା ଏ ଯେ ଆଜ୍ ତକ୍ ବି ମୁଇଁ ଜାନି ନି ପାରେ। ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡକେ ଜାନ୍ସି ଆଉ ସେ ଘର୍, ଯାହାର୍ ଘର୍ ଯିସୁଁ ତାକର୍ ଘର୍କେ ଜାନ୍ସି, ଆଉ ଇଟା ସେ ଜାଗା, ସେଟା ସେ ଜାଗା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ନି ଜାନି ପାରେ। ଏ ଦେଖ ଇଟା। ଏ ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରେ ବାଟ୍ ମନେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବନେଇଛନ୍ ଦେଖ। କମ୍ ଜଙ୍ଗଲଟେ ଥିବା, ଏଥର କେନେ ବାଟ୍ ଘାଟଟା ବନି ଯାଇଛେ, ଆଗେ କମତି ଜଙ୍ଗଲଟେ ଥିବା ଇଟା। ତ ଇଟା ସେ କଲେଜ, ଇଟା ଜିଏମ୍ କଲେଜ କହ ତ। ଟିକେ ଖାଲି ଭିଡିଓ କଲି, ସବୁ କରି ନି ପାରଲି ଇଟା। ଦେଖେଇ ନଉଛେ ମୁଇଁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି କିନି କାଁଜେ ଦେଖଉଛେ ଇଟା କି ସଭେ ଦେଖିଥିବ କା ଇ ଜାଗା, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ କାଁଜେ ଦେଖଉଛେ କି ଆମେ ଇ ବାଟେ ଯାଇଥିଲୁ ବୋଲିକିରି ସେଥିର୍ ଲାଗି ଦେଖଉଛେ, ନାଇଲେ ହେନ୍ତା କିଛି ନି। ଆଉ ଇଟା ନଏଦ୍ ଏ, ମହାନଏଦ୍। ଏଟା ଜୁନ୍ ଜୁଲାଇ ମାସେ ଆସିଥିଲୁ ଯେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଖୋବଟେ ପାଏନ୍ ଥିଲା, ବାକି ଇଟା ଖରା ମାସ୍ ହେଲାନ ଯେ ପାଏନ୍ ମନେ ବି ଅଟି ଗଲାନ। ଆଉ ଗୁଟେ ହାତେ ମୋବାଇଲ୍ ଧର ଆଉ ଗୁଟେ ଆଉ ଭିଡିଓ କର୍ ବୋଇଲେ ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା ମତେ। ସେଥିର୍ଲାଗି ସର୍ଟ ସର୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ କରି ନଉଥିଲି। ଇ ମାନେ ଠିକ୍ କରସନ୍ ଭିଡିଓ, ବାକି ମୁଇଁ ଭିଡିଓ କରୁଥିଲି, ତାମାନେ ଗାଡ଼ି ଚଲଉଥିଲେ କିନି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ କରୁଥିଲି ଇଟା। ଦେଖ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଇଟା। ତ ହେନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ ନେଲି ସର୍ଟ ସର୍ଟ ଭିଡିଓ ଆଉ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ମୋର୍ ଡେଢ଼ଶାସ୍ ଘରକେ। ତାର୍ପରେ ସେନୁ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଟିକେ ଲାଗଲୁ ଆଉ ଫେର୍ ବାହାରି ଯାଇଥିଲୁ କହ ତ ଘଣ୍ଟେଶ୍ୱରୀକେ। ଲେକିନ୍ ଆଏଜ୍ କା ଘଣ୍ଟେଶ୍ୱରୀର ମୁଇଁ ଭିଡିଓ ଦେଖେଇ ନି ପାରେ, କାଁଜେ ଭିଡିଓଟା ଖୁବ୍ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା। ଆଉ ଇଟା କିନି ବାଟେ ଟିକେ ଲେମ୍ବୁ ପାଏନ୍ ପିଇଦେଲୁ, ଲେମ୍ବୁ ପାଏନ୍ ନି, କୁସେର୍ ରସ୍, ଇଟା ଗିଲାସେ ଗିଲାସେ ପିଇ ନେଲୁ ଇଟା ଆମେ। ଆଉ ତାର୍ପରେ ଯିମୁ ମୋର୍ ଡେଢ଼ଶାସ୍ ଘରକେ, ସେନୁ ଘଡ଼ିଏ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଲାଗମୁ ଆଉ ଫେର୍ ବାହାରି ଯିମୁ ଆମେ କହ ତ। ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। କୁସେର୍ ରସ୍ ତ ମୁଇଁ ଆରମ୍ଭରୁ ଖୋବ୍ ପିଇସି। ଲେମ୍ବୁ, ସନ୍ଧକ ନୁନ୍ ଆଉ କୁସେର୍କେ ଏନ୍ତା ତାର୍ ରସ୍ ବାହାର କରିକିରି ଦଉଥିଲା। ସେଥି ବରଫ ବି ଟିକେ ପକେଇ ନେଇଥିଲା ବେଲେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ହେଥି ଆମେ ଟିକେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଲେମ୍ବୁ ଟିକେ ଚିପି ନିଅ କହିଲୁ ଆଉ ଏଟା ପିଇଲୁ। ଦୁଇଟା ଗିଲାସେ ଗିଲାସେ ପିଇ ନେଲୁ ଆଉ ଗଲୁ କହ ତ। ଖରା ବି ହଉଥିଲା, ଥରେ ଥରେ ବାଦଲ କରି ଦଉଥିଲା, ବାକି ଯେତେବେଲେ ଖରା ଚିଆଏ କିନି ଖୋବଟେ ଚିଅଉଥିଲା। ତ ଇଟା ବାହାରି ଗଲୁନ ଆମେ। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓଟା ଏତ୍କି ହିଁ ଥାଉ। ବାକି ଘଣ୍ଟେଶ୍ୱରୀରଟା ମୁଇଁ କାଲ୍କେ ଦେଖାବି, କାଁଜେକି ଇଟା ଭିଡିଓଟା ଖୁବ୍ ଲଙ୍ଗ୍ ହେଇଯିବା ବେଲେ ଟିକେ ଠିକ୍ ନି ଲାଗ୍ବାର୍ ମତେ ସବୁ ଦେଖେବାର୍ ଲାଗି, ମାନେ 20-25 ମିନିଟ୍ ହେଇଯିବା କିନି। ତ ଆଏଜ୍ ଅଧା ଦେଖେଇ ନଉଛେଁ, ତ ଆଉ କାଲ୍କେ ଅଧା ଦେଖାମି। ଭିଡିଓକେ ଦେଖବେ।